Bonjour à tous, on est sur Kanal Austral, on est comme d'habitude ici même à Bassin Labou. On est dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste et on reçoit un artiste qui nous vient de loin, même s'il est originaire de l'île de la Réunion, il a pris l'habitude de s'expatrier un petit peu dans sa terre natale. Oui, parce qu'il est malgache d'origine, il s'appelle Jean Nelville. Il est avec nous aujourd'hui. Comment ça va, monsieur Jean Nelville ? Bonjour Jean-Claude, ça va très très bien, ou mèm ? Sa va, sa va, sa va. Ou koné, avèk lé ti traka kotidien, Bin oui, komon diré, in ti pé de, Sa fé parti de la vi. In ti pé de doulèr, parske kan ou pran l'az, ou na touzour in ti pé de doulèr. Ében, nou lé dé, oui. Ah, mi soufèr èk sa, hein. Mi soufèr èk doulèr, mé mi kashèt, hein. Ah, ouais. Amoin, mi kashèt, li lé sou mon linz, moin. Ben, bonjour à toutes, hein, les auditeurs, les auditrices, ceux qui suivent de la musique Jean Nelville, et merci beaucoup, Jean-Claude, pour cette opportunité ke ou aport amoin de ma mizik. Parske, kom mi di, hein, la mizik, à un moment donné, c'était suppose, comme on l'a dit dans mon autre émission. É la, an fin de kont, sé mi resort de bokou de mizik parce qu'on a un suivi derrière. Mon suivi qui est important, c'est mon technicien de Madagascar, Moussa. Parske avan ke nou kontinié, i fo dir ke lé jan ke ou la instalé in koz kréol avèk ou, hein, parske kan ou lé a Madagascar, ou koz malgash, ou koz fransé, plis ke kréol. Voilà, c'est ça. Ou la instalé a Tamatave dopi kan mèm pa mal de tan. Moin, mi koné, piske ma ni voir aou laba, a Tamatave dirèkteman. É laba, ou la kréé out prop studio de mizik, hein, pou pouvoir kréé out bann son laba. Ouais, voilà. Mon bann son laba, sé parske, étan doné ke moin, moin lavé dé tip de mizik ke moin té yèm bien, sé, moin la komans avèk lékip de Morisien, hein, mé Morisien a mon manièr amoin. Sa mi présiz bien, sé parske Morisien, na shakinn na son fason de parlé, é nou, kréol, ke nou la rantré dan la kadans de Morisien. É moin, sak la amenn amoin Madagascar, dan la mizik de malgash, é moin lavé pri in pé, koman la, moin lavé tonm vréman, vréman amouré de la mizik de Fenoamby. Ah, Fenoamby, ouais, sé in gran klasik, sa. Sa, sé in gran mésyé ke moin na in trè, trè gran rèspé pou li, parske mi kroi ke li na in bon laz. Moin lavé vi ali Sint-Ann, li lavé zoué Sint-Ann dan sèt épok-la. Monika, la gitar, la batri, é li fézé tout sèt épok-la. Bin, apré, mi di, bon, bin, in zour, si na la posibilité, poukoi pa éséyé de fèr la mizik a Madagascar ? Parske Madagascar, ou na tout kalité, néna in fiy la parlé si lé rézo sosio, la parlé salèg, na plizièr fason de salèg. Moin osi, moin la profité, moin la éséy rantré dedan, malgash, sé égzakteman la shanson, la parol, é tout sa, sak moin mi aprann, mi aprann dan mon studio. É mi shant, parske mi vé pa shant in fraz de malgash, rakont ninport de koi. Mé sé vréman la vérité, koi. Ou fé pa ke du salèg, ou fé pa ke de la mizik malgash, ou fé osi d'ot mizik laba a Madagascar. Oui, mi fé tout. É kan mèm bien, kan ou fé de la mizik malgash, ou éséy touzour de mèt in ti pé de kréol, in ti pé de fransé, é in pé de malgash dedan. É ou la di amoin talèr, lorske, bin, ou lé malgash de san, hein, parske ou lé isi de, par mé paran, out paran lé malgash. Dayèr, ou na in non malgash, hein, ke lé jan i koné pa, lé jan i koné Jean Nelville, mé out non, le non, sé malgash. Out vré non, sé in non malgash. Voilà. É donk, kan ou shant, ou vé touzour mèt in ti pé sèt konotasion, kom i di, malgash, konotasion malagasy, hein, dan le bann shanson. É kan ou ékri, bin, ou ékri pa forséman avèk dé vré mo malgash parske ou la pa véki tro laba. Non. É sé Richard, ki lé nout téknisien isi, ki korij. Voilà. Moin, sé sak mi fé, sa fé ke mi fé touzour an fransé ou an kréol, koi ke se soi. Mé ke apré, an fin de kont, Richard, sé apré Françoise Guimbert, hein, ke nou la rankont anou, nou la fé in pé de parkour osi kan mèm pou koriz dé mizik ansanm, sété in pé Françoise Guimbert. É Richard, sé le téknisien. Richard, li korij la parol. Richard, li di amoin, Jean Nelville, sa sé bon, ou pé alé. La, mi fé le trik. É apré, a shak foi, mi fé in shanson, mi ranvoy pou Richard. Richard, li di amoin si lé bon ou si lé pa bon. Richard, ki lé nout ingénieur son, ki lé isi a la téknik zordi. Bin, dayèr, ke tout le moun i koné shé Kanal Austral, bien sir, hein. Voilà. É laba, kan ou ékri out bann shanson, ou lé inspiré, ou zénéralman par dé fé ki se son pasé, bon, mi parl an fransé osi in ti pé avèk ou, isi a La Rényon. Hein ? Bin, moin, an fin de kont, zénéralman, dan mon konpozision, sé sak mi fé. É, bon, moin la fé dé shanson pou mon papa par rapor a sa ke li la véki, moin la fé papa, moin la rogard in ti kou, vit fé, moin, mi shèrsh pa dé milion de vi, moin, mé moin la u kan mèm 15 000, 17 000 vi. Mi di, bon, bin, sé trè, trè bien, tu vois. Mé moin, an fin de kont, mi oubli pa sa, mi sort dan mon mizik, parske, étan doné, avan tou, moin lé né La Rényon. Ah ouais. Moin, lé La Rényon, mi pé pa oublié le séga de La Rényon, mi pé pa oublié le stil de La Rényon. Mi pé pa oublié tousa. Parske mèm si rézo sosio, kan mi shant an malgash, lé zan i di sa, « Ba ouais, ou shant an malgash, dakor, mé ke ou fé pa séga an fransé. » Mi fé ékout in ti morso an fransé, mi fé ékout in ti bout osi an kréol. Tu vois, mé mi rès dan tout. Mé loportinité, sé ke moin néna in studio. In studio, lé sou la min. Kan mi aspèr in trik, mi rant dan mon studio, mi fé dirèk. Ouais. Mi ariv la, mi fé sa. Le studio lé nouvo, sa, parske avan, navé pa de studio laba ou té oblizé d'alé avèk in ot studio, mé ou la touzour u in studio. Non, avan, mi parté avèk in ot studio, ouais, ouais, mé sof, bin, ou koné koman Madagascar i fonksyone. Ouais, ouais. Mé in kou lé bon, in kou pa bon. In kou lé bon, in kou lé pa bon, tousa. Ouais. Moin lavé mon promié studio ke... San pou otan dénigré, voilà, lé studio de Madagascar, hein, parske néna dé bon. Ouais. Mé sé vré ke Madagascar fonksyone avèk in sistèm ékonomik, on va dir. Voilà, ékonomik, ékonomik. Hein, sé le sistèm ékonomik ki diféran, pa lé zom. Lé zom i lé trè bon, hein, vréman, hein. Sé sistèm ékonomik ki lé in ti pé konpliké. Zordi sa i kout tan, domin sa i kout tan. Ah oui, voilà. Ou koné koman i lé, hein, ou abit laba, hein. Ou ariv, mi fé sa, ou ariv sa, sé tèl pri. Bin moin, apré, an fin de kont, pou revnir si le promié studio, ke moin la, in studio ke moin la pèrd osi. Parske sé moman la ou lavé dé sékirité de nuit, ou lavé pa sékirité la zourné. É la zourné, kan ou sort, le moun, i vol tout le matéryèl. I vol tout, sa va avèk. Ah bin oui. Moin lavé pèrd konmsa. Ah ouais, ouais. É mé la, dopi moin la rofé, ziska prézan sa va. Le studio Jean Nelville lé touzour la. La port lé ouvèr, hein, la port lé ouvèr a tout le moun, tu vois. Mé apré, sé pi konm lontan, lontan, le studio, an fin de kont, Jean Nelville, si lé pa parti tro loin, moin la fé kan mèm de mizik, hein, pa mal. Mé le problèm isi, La Rényon, i kout anou tro shèr. I kout anou tro shèr, sé pou sa ke moin lé parti laba. É laba, moin néna dé bon, bon, bon mizisien. Mé mi di pa ke La Rényon na pa bon mizisien. Si, néna bon mizisien. Mé amoin, mi vé rant in pé dan tout, hein, parske moin la éséyé dé shoz ke linposib. Moin la fé mèm linposib. Linposib ke moin la sorti kan mèm in shanson an anglé. É sé ke mi parl pa anglé. Ouais, ouais. Tu vois, sé dé shoz ke... É sé pa fé par l'IA, hein. Voilà. Nou rasir sa. Non, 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 moin, mi fé pa par l'IA parske par l'IA, sa, ke i marsra pa ditou avèk moin, sa. Mi fé a Jean Nelville li mèm, hein. Mi fé déza an fransé. É pi apré, nou mèt an anglé, on travay dési. É tout sa, sak i di, é sé de la vérité, sé pa dé shoz ke la invanté ninport koman. Ouais, ouais. Mé zistoman, mi revien sur tout à l'heure, sak mi dizé, sé ke kan ou lé a Madagascar, ou ékri lé shanson, mé ékri lé shanson zénéralman sur dé zistoir ki lé isi a La Rényon. Prenons le cas de Dimitri, sèt shanson-la, hein, sé in omaz, hein, k'ou fé, hein. Dimitri, sé in omaz parske, an fin de kont, konm di, moin té a Madagascar, ke moin la apri ke mon névé, ke li la fé in aksidan sir la rout Littoral. É moin lété marké konmsa. É an plèr, parske an plèr, ah, Seigneur Jésus, kan ou voi in jenn marmay konmsa, ke lé parti sibit, ke lavé plin de vi, é la fatig amoin, mé la shanson la ni konmsa. Alor, bin, si lé zan i vé ékout Dimitri, ékout, mé sé in tristès kan mèm, sa i tous pa ke Dimitri, sa i tous a tout lé paran ke la pèrd in zanfan dan dé laksidan. É dan sèt shanson-la, sèt omaz-la k'ou fé, ou rakont osi tout sèt tristès ke ou la véki, hein, a travèr sa, é ke bon nonb de pèrsone, hein, isi a La Rényon ou ayèr, ki pèrd in zanfan. Parske i di touzour ke lé paran i doi parti avan, lé zanfan apré. Ouais, bin, sé sa. Mé le kontrèr, zénéralman, sé in soufrans. Ouais, sé in soufrans. Apré, sé pa nou ki shoizi, sé le Dieu là-haut ki shoizi. Ouais, ouais. I apèl é sa va. Sé konm i di dan la shanson. Ouais, ouais. Ouais, é sa pé èt li, sa pé èt in ot, sa pé èt kèlkin d'ot. Mé sé le Dieu ki la shoizi sa konmsa. Ouais, ouais, ouais. Mé sa, sé in afèr ki fini zamé, ou lé toultan blésé. Ah ouais, ouais. Sé pa in marmay ke moin lété toultan a koté, mé nou té régilièrman kan mèm o téléfone. É sé marmay-la té apèl amoin tonton shéri. Tu vois, li na pa mon prénon, li di sé tonton shéri, mèm la sèr, lé parèy, son frèr, lé parèy, la touzour été konmsa. Mé ke mi éspèr laò, sa, Bondié i voi ali, bin, i éklèr son shomin. É bin, sé pou sa ke nou devré ranvoy son ti klip, pou ke lé zan i aprési kosa mi rakont dan sèt vi. Ouais, ouais. In klip k'ou la tourné a Madagascar. Oui, ma tourné de Madagascar, osito avèk lotorizasion de sé paran, hein, son papa, sa momon, sa sèr. É apré, kan la di oui, bin, la arivé a Madagascar, la shanson té pa ékri déza, hein, ma la ékri apré. É apré, an fin de kont, nou lé resorti o bout d'in moi, sé le rézilta ke la doné. É ou, an tou ka, ou la fé sa a Madagascar, laba, ou la shèrsh dé zandroi in pé partikilié, oubien sinon, ou la fé ali de fason fèstiv pou... Non, moin lé parti kan mèm, parske an fin de kont, ki di ke la mèr, sa kominik avèk bonpé de shoz. Moin lé parti kan mèm o fon de la mèr, pou omoin fé pas bien le mésaz, laò le Bondié i gard si ou. Sé sak moin, sé pou sa ke mi di dan la shanson, la finision, sé ke laò le Bondié i rogard dsi ou, mé li wé ke lot shomin. Dakor, alor, in, Max, é Richard i kal la shanson la, in, nou anvoy la shanson tout suit. OK. Apré nou rovien dan in ti instan. Bin, mi romèrsi zot tout, mé ékout sa, nou la pa fini, nou rovien konm Jean-Claude la di. Non, nou rovien, nou rovien, nou rovien, nou sa pa loin, nou la, nou rovien dan in ti instan. Alo. La fami té atann pa, le destin li té koné, mèm si lé vré. Non, mé lé pa vré. Non. Gro bizou la fami. Mèrsi pou zot soutien. Sa pou ou sa, mon frèr. La vi défoi lé tro krièl. Téléfone i sone, mové nouvèl. Alo, alo, sé moin, j'écoute. Mon son la fé laksidan si la rout, non. Mi vé pa kroir, mi pé pa kroir. Devèy amoin, moin lé an plin koshmar. Non, non, non. Non, non, non. Koman fo fé, kosa fo dir? In trajédi pou tout la fami. Non, non, non. Non, non, non. Ou la pèrd la vi si la rout. La fami té atann pa. Le destin li té koné, mèm si lé vré mi aksèp pa. Noré pu èt kèlkin d'ot. Le Bondié la pèl aou. Tout la fami i pans aou. I di la mor i prévien pa. Li ariv touzour kan ou atann pa. É kan i konsèrn out fami, out zanfan, in gro pansé pou le paran. Mi vé pa kroir, mi pé pa kroir. Devèy amoin, moin lé an plin koshmar. Non, non, non. Non, non, non. Koman fo fé, kosa fo dir? In trajédi pou tout la fami. Non, non, non. Non, non, non. Ou la pèrd la vi si la rout. La fami té atann pa. Le destin li té koné, mèm si lé vré mi aksèp pa. Noré pu èt kèlkin d'ot. Le Bondié la pèl aou. Tout la fami i pans aou. Ou la pèrd la vi si la rout. La fami té atann pa. Le destin li té koné, mèm si lé vré mi aksèp pa. Noré pu èt kèlkin d'ot. Mé Bondié la pèl aou. Tout la fami i pans aou. Mi pans aou toultan, mon névé, ou lé konm mon zanfan. Mèm si nou té voi pa nou toultan, dan mon kèr nou sera gravé toultan. Pou té zanfan sera gravé toultan. Pou ta shéri sera gravé toultan. Pou té paran sera gravé toultan. Pou la fami toultan. Mi vé pa kroir, mi pé pa kroir. Devèy amoin, moin lé an plin koshmar. Non, non, non. Non, non, non. Koman fo fé, kosa fo dir? In trajédi pou tout la fami. Non, non, non. Non, non, non. Ou la pèrd la vi si la rout. La fami té atann pa. Le destin li té koné, mèm si lé vré mi aksèp pa. Noré pu èt kèlkin d'ot. Le Bondié la pèl aou. Tout la fami i pans aou. Ou Pa, noré pi èt kèlkin d'ot, mé Bondié i apèl aou, tout la fami i pans aou. Sa pou Sin Dimitri la, ou Bondié vèy dési ou. On est revenu encore après cette chanson-là, hein, avec ce clip, hein. Ouais, c'est un clip. Ouais, c'est un clip, tout à fait. C'est un clip, hein. Ou néna in ékip Madagascar, é à Tamatave notamment, pour faire les clips, pour faire les chansons, pour faire la musique. Ouais. Depuis quelques années k'ou lé instalé laba, ou lé bien entouré maintenant, hein, konm i voi aou laba. D'ailleurs, ma ni rozoinn aou laba, nou la manzé ansanm à Tamatave, nou la u l'occasion de se côtoyer un petit peu laba. Laba Madagascar, ou trouv dé shoz k'ou pé pa trouvé isi La Rénion, hein. Ben, en fin de compte, déjà, si nou vien dési le parti de la musique, toujours ke nou rès dési, ou trouv dé koris, ou trouv dé dansèz. Facilement, ou trouv, beaucoup plus facilement. Ou trouv facilement, sé zis in ti kou d'fil, in ti mésaz, é li lé déza la. Ouais, ouais. Ou trouv dé bon téknisien, ou trouv dé bon mizisien. Mé moin, la shans ke moin la u, in ti pé konm ou la, Richard, sé in fézèr, i fé tout. Ben, moin, mon téknisien, li lé parèy. Mon téknisien, li fé tout, la gitar, li fé tout, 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 tout. En zénéral, tournaz de clip, montaz clip, sé toujours ali, koi. É li, é le koris, sé Princesse. Mi di Princesse, de tout fason, tout demoun i koné. Parfoi, demoun i poz bonpé de késtion. Ouais, parske ou shant toujours avèk la mèm fiy ou laba? Toujours avèk la mèm fiy. Toujours avèk la mèm fiy, sé pou sa ke demoun i poz in pé de késtion. Voilà, demoun i poz dé késtion, mé in késtion, zistoir i gard pa zot, i gard pa, pa bezoin alé rant dedan. Voilà, hein. Mé apré, Jean Nelville, li na kan mèm 46 ans de carrière de musique. Jean Nelville, li la zamé parlé sa vi perso. É sa, li parlra zamé, tu vois, parske sa, sé in ot truk a koté. Jean Nelville, shantèr de la mizik, é voilà, koi. É apré, tout lé dansèz ke la fé la mizik avèk moin, na bonpé lé marié, na lé mami, na lé tout, tu vois. Mé ke, apré, la vi de pèrson, on parle pas. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ou la pa ékri ke dé shanson konm Dimitri, ou la ékri osi dé shanson fèstiv, ou laba, hein? Oui, ma la ékri osi in ke la tous amoin o kèr, parske étan doné ke, konm di banna, konm i di dan la shanson, mi soubat pou viv, parske étan doné ma fiy, èl lété vréman, vréman malad. Moin té an plèr souvan, hein, parske i di, oh, konmsa, in momon i plèr pou in anfan. Mé moin, mi fé parti dé papa le kèr frazil, parske ma fiy, sé la rézon. Kan moin lété malad, ma la fé, sa pa di le fin de mo, oui, moin té bien malad. Sé ma fiy osi ki la okip amoin in pé, é avèk ma konpagn, tu vois. Mé ke, an fin de kont, sé la ke èl lété malad, moin té sava aèl lopital, mé toultan, èl lété malad trè, trè grav, trè, trè grav. Zordi, èl la rotrouv in ot vi. I di dan la shanson, zistoman, le solèy lé ékléré, li la rotrouv in ot vi pou li sirviv. É sé sa ke moin la fé in shanson karéman pou èl. É sété fé dan in légliz an prièr, parske an fin de kont, le konpozisyon, li lé fé koman? Sé ke moin lé rantré dan in légliz a Tamatave, katolik. Moin lé rantré pou priyé. É la shanson, li la vni dan la tèt konmsa. Tu vois ? Mé apré, an fin de kont, mi ariv shé moin, mi rant dan le studio, mi di, na in truk la. Atann, mi anlèv ali, moin mèt ali, an fin de kont, ma la ranvoy koman dé troi mo, mi ékout in kou, mi apèl mon téknisien, mi di, vien, nou na kékshoz a fèr. Mé sé la, apré ke nou la fé la shanson. É apré, moin la fé le klip, é moin la ropran in parti de klip osi dan légliz. Dakor. Omoin la shanson lé béni déza. É ben apré, mé sété in shanson ke ou lavé ékri bien avan, oubien sinon sété instantané konmsa, sé in kou de kèr konmsa la, voilà, in kou d'ékritir, on va dir, plito ke kou de kèr. Moin té antrin pléré déza, moin té antrin pléré, sété in doulèr ke moin té antrin soufèr, koi, tu vois. É moin na pèrsone a diskité. Mé apré, mi diskit avèk mon konpagn, mi di, sa sé konmsa, sa sé konmsa. É èl lé an Frans, é moin, moin lé isi, Madagaskar. Mi di, non, non, ben sa, ékout sa, ékout sa, ékout sa. Bon, ben sa, sé bon, ben moin la fé. Parske sé in doulèr, koi. Sé in doulèr ke moin la u, ke moin la fé. Bah, heureusement, hein, Dieu merci, ta fille va mieux, elle a eu les soins qu'il fallait et tout ce qu'il fallait. Comme quoi que quelquefois aussi, hein, il n'y a pas que des mauvais événements, il y a aussi des bons événements dans la vie, hein. Ah bah oui, tout à fait. Hein, la vie nous apporte des joies, des peines, un petit peu de tout, hein. Nous avons tous les jours des confrontations avec la vie, hein, parce que la vie est en perpétuel mouvement. Ben, a in moman doné, ti kont pi dési non pli. A in moman doné, ti kont pi dési, ti di, ah, mon Dieu Seigneur, ousa nou sava konmsa ? Ouais, ouais. Koman sa va arivé ? Mé ou, Jean-Claude, an plis, ou la u lokazion dékouvèr ma fiy, parske nou lavé komansé dé klip dopi le débi ke ou la pri. Ah, dopi, oh la la. Ouais, sé vré, sé vré, sé vré. Dopi kan la komans pran, é ke moin, mi kroi, té apépré, mi di souvan, dé ou troizièm pèrsone. Mé dopi se kou-la, mé ma fiy, ou la titoy in ti pé kan mèm. Bien sûr, ouais, ouais. Èl lé ankor trè, trè zenn. Ouais, ouais, ouais. Mé ke... Oh, na 15 an de sa, apépré. Mèm plis. Mèm plis ke sa ? Ah non, na plis ke sa. Ah ouais ? Ah, na plis, na bonpé plis. Ah ouais, ouais, ouais. Sa fé k'an fin de kont, la ou lété la, ou lété touzour avèk nou, ou la éklèr se shomin-la, ou la éklèr se limièr-la, ma fiy té mon dansèz osi. Ouais, ouais, ouais. Mé le moun i koné pa si sé ma fiy parske mi parl pa. Hein ? Tu vois ? Ah ouais. É kom mi marsh avèk mon bann garson, hein, moin na dé gran, gran garson, é lé zan i kroi sé mon kamarad, mé sé mon garson. Tu vois, mé voilà, sa sé in trik de pèrso, tu parles pas ta vie. Si le moun i poz la késtion, tu réponds. Ouais, ouais, exactement. Mé sinon, non. Exactement. Nou va rogard tout de suite se klip-la. Ok, hein ? Ben, nou gard, é nou gard le klip i apèl koman ? Ben, Frazila. Frazila, hein ? Ouais. É bon, ékout, apré nou rovien dan in instan. I fé lontan, mon zanfan, ou sou bat pou sirviv, malérèzman. Mèm si lé dir pou konpran, la pa fo gard léspoir. Ah. Pèrsévérans, malgré la soufrans, ou la rotrouv la limièr. La pli la fini tonbé, astèr solèy la lévé. Astèr aprési la vi. Li vé viv ou péré. Astèr solèy la lévé. Pou ou, pou nou. Mi remèrsi la vi, mi remèrsi Bondié osi. Mèrsi pou ma fiy. Sa fé lontan, shéri. Papa i pri pou toi. Frazila. Tu es la force de ma raison de vivre aussi. Kan mi rogard dèrièr tout lé zanfan lé antrinn pléré, sé papa ki okip. Je t'aime, ma fille. Tu es toute ma vie. Ou la donn amoin léspoir, ma fiy, sorti amoin lé koté d'ou. Moin té pri tou lé soir, la o zétoil la bri pou ou. Di bonjour a la vi. Mi vé voir ou zordi sourir, shéri. Pèrsévérans, malgré la soufrans, ou la rotrouv la limièr. La pli la fini tonbé, astèr solèy la lévé. Astèr aprési la vi. Li vé viv ou péré. Astèr solèy la lévé. Pou ou, pou nou. Mi remèrsi la vi. Mi remèrsi Bondié osi. Mèrsi pou ma fiy. La pli la fini tonbé, astèr solèy la lévé. Astèr aprési la vi. Li vé viv ou péré. Astèr solèy la lévé. Pou ou, pou nou. Mi remèrsi la vi. Mi remèrsi Bondié osi. Mèrsi pou ma fiy. Mil mèrsi pou ma fiy. Mi rapèl ankor, kan ou lété pti, mi dizé, mi donn aou le non Frazila. Frazila, sé in non ke moin la shoizi dedan mon kèr, ke moin lavé touzour émé. Zordi, sé konmsi ke sé in dézièm vi ke ou repran. Kèl fors, kèl zoi. Encore ici même à Bassin Labou, on est encore dans cette émission Parole d'artiste et on est toujours avec Jean Nelville ici, nom d'artiste Jean Nelville. Jean Nelville, c'est mon prénom. Et son prénom. Jean Nelville, c'est mon nom d'artiste. Voilà, hein. Et en même temps, voilà. Parce que son nom malgache est trop compliqué. Ouais, mais mon nom malgache, c'est compliqué, mais ça va. Oui, ben, mé ma la zamé gingn di out non. Ah, ben, on va apprendre, d'accord ? Ouais, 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 ma aprann koman dir sa, mé zamé gingn prononse son non de tout fason. Dopi pa de 20 an k'on se koné, 20 an k'on se koné, 20 an, non, ma toujour apèl aou Jean Nelville, mé mi oz pa apèl aou par out non. Jean Nelville, c'est bon, c'est mon prénom. Ben oui, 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 parske ma la pèr ékorsh out non, hein, voilà. Exactement. Mé apré, lé ékri, hein, sur YouTube, il y en a, quoi. Bien sûr, bien sûr. Jean Nelville, ou lé pa seulement un chanteur qui chante des chansons un peu mélodieuses, des chansons qui fait pleurer un petit peu. On a vu aussi qu'on peut faire aussi autre chose, mais on a aussi un talent caché. Danseur premier. Un talent caché. Danseur, oui, ça nous connaît, parce que à La Réunion, tous les gens qui côtoient, qui ont côtoyé Jean Nelville avant, hein, avant que tu es parti, parce que maintenant, ou lé l'autre côté de la mer, hein, on va dire, hein, un petit peu un pied en France, un petit peu un pied à Madagascar, ou altèrn entre la France et Madagascar. La, mi antann rakont out vi, moin, la. Non, non, vas-y, la. Tout le temps ki nou pas pa, tout le monde. La, ou pé alé. Na pa de problèm la-dsi. Vas-y, revoyons. Voilà, voilà, mé ou la fé dir amoin talèr la ke ou yèm bien in gran shantèr, mé in vié shantèr d'isi, hein, ki abit à Saint-André, ki s'appelle Michel Almette. Ah, moin, in vié shantèr. Michel Almette, alors, raconte-nous un petit peu l'histoire de Michel Almette, avec ou, cette affinité que vous avez là avec sa voix. En fin de compte, li té in pé malad, moin lavé pasé in foi, mi koné pa si li rapèl ankor. Moin la pasé voir li, li té abit Rivière-des-Roches. Oui, oui. Rivière-des-Roches. Bras-Panon, hein, à côté le pont. Moin la pasé voir li in ti kou, ma di, Michel, ou vé mi shant in shanson ? Li la di, oh, voyons, mon enfant, fé pété. Mé moin, tout le tan la, moin lavé mon lorkès, kan moin té kas lé kuir, moin té pran mon gitar, moin té grat in séga Michel Almette. Hein ? Tu vois ? Ouais, ouais. Moin té grat in séga Michel Almette, moin té éséy imit son voi konm li, li fé. Ouais, ouais. Moin la toujour émé. É apré, mi sa pa dir mi koné le séga par kèr. Non, non, nou va fé ali in instan à la fin de l'émission, la, ansanm. Ma alé rékipèr in gitar, moin, t'inquiète pas. Ben, nou va voir sa, nou va éséy fé in ti bout pou voir kosa ki donn. Ouais, ouais. Mé Michel Almette, sé in shantèr ke moin néna in gran, gran respé pou li, parske sété in shantèr ségatié préféré de mon papa. Ah ouais, ouais. Ouais, ouais. Sa, sé in shantèr de mon papa ke la toujour émé. Ouais, ouais. É kan li la sort son disk, ke li la sort dé kasèt, tout sa, mon papa lavé toujour sa. Ah ouais, ouais. Sa, ouais. Sété... Mé de tout fason, tout nos parents, hein, maintenant, nou néna in sèrtin az, mé kan ou voi k'in pèrsone, konm mi diré mèm, à la limite, in pèrsonaz konm Michel Almette, hein, ki lé ankor la, mé koukou à son madam, hein, parske mi kroiz son madam souvan. In ti réstoran, bon, mi dira pa lézot le non, mé in ti réstoran, souvan, zot i vien manzé laba, é moin osi, hein, é konm mi pas laba tout le tan, mi trouv son madam, mi vien, mi asiz in ti pé à tab avèk li, nou koz in ti pé, é tout sa, Michel Almette lé la osi, hein. Mé li, li koz pa tro, son madam plito, li koz bonpé. Fatigué, fatigué. Ouais, ouais, ouais. Mé bon, moin la di, in zour ou l'ot, i fodra ke li vien fé in tour isi. Bon, nou atann lokazion ou li poura pasé in ti kou, hein, avèk nou isi. An tou ka, ou sé kèlkin la mark, ou, Michel Almette. Ah, mé Michel Almette, li la mark amoin, parske étan doné pou imit la voi de kèlkin, parfoi, ou kas lé kui. Ouais, ouais. Lé in pé tré difisil, mé mi voi dési la voi Michel Almette, mi pé rant in ti kou. Moin, mi di, bèz in ti doi dedan, pran la gitar, grat in kou, ou parl in ti pé de séga Michel Almette. Voilà, voilà. Nou fé sa dan in ti instan, hein. An tou ka, mi remèrsi aou d'avoir pasé isi, parske ou lé an tranzit d'isi à La Réunion pou pouvoir partir an métropol é rèsté kèlk moi, parske... Ouais, la, mi sava kèlk moi an métropol. Mèt bien le mikro. An profit in pé, mi sava an profit in pé mé ti zanfan é moin ayèr osi. Ah oui, moin ayèr osi. La, ou lé ayèr, ti zanfan osi, la. Moin lé ayèr, ti zanfan osi, mé avan, an profit in pé sa. Apré, an profit osi in moi de vakans. Ah ouais. In moi de vakans ke fé in ti tourné bientôt à Maroc, quoi. Ah, d'accord. Ouais, sa va, alors, au Maroc, ok. Ouais. Mé an profit amoin in ti pé de sa, quoi. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Voilà. Jean-Claude, sinon, mèrsi pou tout sa ke ou fé pou moin. In trik, in fraz ke mi tien toujour a dir, je t'aime, zot tout, konm Jean Nelville i di zot tout. Ah, ben oui. Sa, sé le fraz mazik, sa, hein. Ah oui, sa, sé le mazik, sa. Kan Jean Nelville i apèl amoin, sa, mi rakont in ti zistoir. A shak foi li apèl amoin, kan li la fini, avan de rakrosh, li di, je t'aime, Jean-Claude, hein. Ah oui, ouais, ouais. Non, mé le moun i konpran, le moun i koné, parske... Bah, je t'aime. Sa, sé dopi dé zané, dopi dé zané, lé konmsa. Ouais, ouais. Parske sé pa n'importe quoi, je t'aime, zot tout, parske vous êtes important pou moin, quoi, kan mèm. Mé apré, in ti bonjour pou tous les artistes et tous les chanteurs de La Réunion, les chanteurs dans le monde entier, quoi, hein. Et surtout, les handicaps, é le vié, le zenn é de tout la bann, zot lé lévé, zot, je t'aime, zot tout. É mèrsi bokou, Richard, ki lé la teknik pou nou. Richard lé touzour la, in. Touzour. Touzour dan la plas, in. É mèrsi ankor mil foi, Jean-Claude. É in ti bonzour pou out momon, Mami Charlette. Oui, mèrsi pou èl. É osi Christelle, in pé de tout la bann. Noubli pa pèrsone. Dakor, je t'aime, zot tout. Mèrsi bokou, mèrsi bokou. Je t'aime, mon ti frèr osi. Néna in ti pé de bri a larièr parske néna in émision de kuizine ki komans avèk lékip de Télé Kréol ki zordi vien kuiziné shé nou, la. Ils sont déjà là, ils sont arrivés, ils sont en train de s'installer parce que nous, tout à l'heure, on a droit à un pas de cochon, on a droit à du poisson, massalé, beaucoup de choses ce soir, comme d'habitude sur Kanal Austral. Ou manz in ti pé pou moin. Oui, ben, ma di ou rès, mé ou na dé, ben, pi ou lé an tranzit, donk oui, ou na pa tro le tan, donk la prochaine fois k'ou pas, ou rès in ti pé pli lontan, moin, konmsa, ou manz in ti pé avèk nou osi. La prochaine fois, peut-être, nou nora in surpriz, ma aranzé avèk la pèrsone, on discutera ça plus tard. Alé, bon, alor, mèrsi bokou. Nou sa fini sèt émision-la, mé nou fini sèt émision-la, é ben, koup pa, in, alé pa pisé tout de suite, parske Jean Nelville néna in ti surpriz pou zot a la fin de lémision. Alé, bon ? Ok, nou va éséy sa, alor. Alé, mèrsi Richard ki lété a la teknik, comme d'habitude. Nous, on se retrouve très prochainement dans de nouvelles émissions Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Oui, Michel, in ti trik pou ou. É ben, nou aprann sa ou. Ben, moin avèk Jean-Claude, sa néna in ti shanson pou ou. Ok ? Alé, Michel, bon fors, bon kouraz. Moin la trouv Patricia, la di amoin rès tout la nuit. Yèr oswar moin la pa parti la kaz, moin parti bal doudou. Moin la trouv Patricia, la di amoin rès tout la nuit. Moin lé marié Patricia, oui, éséy konprann. Moin lé marié, in boug marié, in boug béni. Moin lé marié Patricia, oui, éséy konprann. Moin lé marié, in boug marié, in boug béni. La fèt o vilaz, manmzèl, sa lété bien zoli. Moin la tir la lotri, moin la gingn lapin avèk kanar. Moin la di avèk mon momon, zordi na fé kui kanar. Momon la di ba li, mé dimans ansuit na fé kui lapin. O dimans ansuit, dèrièr la kuizine, mon kanar la fini krévé. Moin la di momon, kas pa la tèt, na fé in bouyon brèd morèl. Wé, dimans ansuit, moin la vi mon kanar fine krévé. Moin la di momon, kas pa la tèt, nou va manz in bouyon brèd morèl. Lao, lao, lao koz Sizana, lao koz Sizana, ki pou nou rantré, pa pou nou sorti. Lao laba Sizana marié, pèrsone moin ti koné. Pèrsone moin ti koné, Sizana Ranko ki fini alé. Mamo Pena Valentine, rann mamo Pena. Rann mamo Pena, sa mo pou done twa, mo pa pou done. Ben voilà, le ti séga lété konmsa, in. Zis in ti souvenir konmsa pou Michel Albert. Mèrsi bokou.